Apwoyo ba. Apwoyo matek. Itye ber. Koŋ ayok ene wer. Ene wer. Obaŋa pwod ite cweya ite bolla. Obaŋa pwod ite cweya ite weka. Otuno i kare me peko dok ipe bino iŋea do. Obaŋa, an awinyo aloko go duku, an awot apono Obaŋa, yin inena, dok imio aloko nwoŋa piŋono? Obaŋa apwoyi ite cweya ite bolla doŋ, jo alegi doŋ koŋ doŋ olegi iyeni. Twoni pe omako dwon, tye omio dwon pwot. Dwon pwod tye sure. Doŋ okuro dokkere. An nyiŋa Morish Sirirkinti Ekuka Ogwal Adoŋo, atin a jo aryo. Apap, wan owinyo ni komi tye alit. Ote tamo ni pe. Wan pe oro winyo awinya ni apapwa adit i kom ame ogoyowa tum aber amit i en, en romo bedo i akinawa kan te twoye ba wan otino pe. Doŋ otamo ni koŋ oturu neni kit a yin itye kede. Doŋ an apenyo apenya ŋatte oko ca ni, yin koŋ itye niŋo? An agam ma daŋ doŋ bino bedo aryo ba, atye aber daŋ atye arac. Pi tyen kop acel, nwoŋo pe ocaŋ duc. Pe ocaŋ duc. Nwoŋo myero ogamere aryo kito. Nwoŋo itye. Tye amiya wot. Ka pe tye aber ma ducu, an dok ate cuŋ oko. Ok, pol a jo obedo winyo ni komi tye alit. Ento apenyi ni okobo kan ni, "Kom apap tye alit, kom apap tye alit." Onyo koŋ iromo kobbiwa, lit komi tye niŋo, kede ocakere niŋo, onyo kede daŋ doŋ kit a doŋ yin itye winyo kede? Lit koma ni en ocakere i tyena, te kwoto tyena, eka i yoŋe ame pe aromo ruko waro. I yoŋe, te medde treating. En te dok, amano ni te dok dwogo i yia, yia daŋ te deŋ, amano ni mano daŋ te dok. Ento kono dokkere tye ame nwoŋo ogonyo ni yin iŋeo bino mere yot, dokkere tek. Doŋ an nwoŋo atye akiye, kit en i dok kede i bap kede. Nino mere me agikki. Ento i caa-ni en, inen ni, ento en bedo lac ala daŋ ba. Jo oyelle iye, pe doŋ aromo niaŋ. Ka akobo, jo kobo ni, "Tiyo en, tiyo me ŋo?" Goba mere. Gin wiro ni tiyo. Ni tiyo. An ko, ole wun iwilo wunu wi two moro ni. Two tye, gin yeny two. Wun imiyo wunu wi two moro ni apilo kwa ni gini pe iye. Weko kom ti kom atye i koma koŋ. Man te bedo. Ote tic iye, tic iye. Dano man gire tye pwod amwony yat. Ok. Ento gire ka ame jo penyo apenya ni atwo tye niŋo, nwoŋo myero wan okob ni alokaloka tye. I komi iye. Ento pe ikobo ni ocaŋ ba aroyi, koŋ ite yin ruk anonok ite dwogi an. Ok. Bedo kede apap mit tutwal i latin-ni. Wan otye obedo paco kan, area kan wan otye kan, doŋ turke akit nino, ya pwod odoko mit. Onywalo nino. Onywalo nino. Onywalo nino. Doŋ wan pwod otye kan nino. Kono ni ka obino neno apap, kit apap tye kede, kono en bino lilliwa tum, kono winyo kono ni, "Obaŋa, in iwe aloko go duku. In iwe apono Obaŋa. In imio doŋ aloko nwoŋa piŋo-no?" Apap we, ka odwok wi cen atitidi koŋ. En i tum meno ame ite kobo ni aloko go duku ni, kono ocake niŋo koŋ? Ya kom dano obedo kit obedo kede i tumo. Gin-nu ba, gin-nu ka ibedo wopi gin ame timere, pien man nwoŋo twero bedo i bor piny. Doŋ yin myero itam atama ite wayo bino aceggi ba inen i waŋi. Yin iwinyo awinya ite yeno composing oko. Oo, sorry, kica yin gire, ibedo ite winyo, ite wayo doŋ ka iceggi. En nwoŋo pe tye i ŋeta ba. Nwoŋo pe. Iŋeo ka in iporo gigi mogo, myero ipor ba inen i waŋi. Ok. Ka in ikobbi wop awopa, pe arwatte. Pe rwatte. In koŋ ikelo ba itye kunu. Ba itye kunu kom. Alican. Omera. Alican. Eh, bol ce diaŋ anyom atinna piny. Mago ducu, mano nwoŋo mano daŋ dok pe obedo Alican ba. Nwoŋo obedo ŋattoro i ŋet paco kano. Nwoŋo gire en tye around, eh? En gire tye. Pien myero ka in iwero wer i kom dano, myero yin iwekke gepporo me pyem ni pe en. Ame ka in imio nyiŋe, redio mio jami ri pat. Ame ka in ituce liliŋ, mito bedo amoni-ni oko. Okay. Amen. Bab, koŋ apenyi kiti. I mwaka rik ame tum tye akok ca, Alican, icwa dako lo, e in igo kome ya coc, twol ya toŋi, o ŋa ŋa gi ca en. Weri me agikki a doŋ igo, me agikki tum a doŋ igo, me agikki recording mene? Abedo agoca agoca. Bedo agoca agoca. Mogo daŋ doŋ tye ame daŋ doŋ pe twero goye. Nwoŋo dok piŋo? Kare acako goc i 74 twal adada doŋ pe awer tuno tin. Men ame atye iye amanni en aye goyo ni mena me agikki eno. Pe daŋ run tye aniaŋa. Nwoŋo pe daŋ pwod ogik. Koket i cogo me wer agikki. Pien bala daŋ ka odok, nwoŋo Jinja nyege nyege, nwoŋo omito akuna ada, tin amato yo keken. Jinja. Daŋ ka obino in iwot oko? I kare ducu awoto oko, me poŋŋa pe twerre. Doŋ omio agikki goca pe niaŋa an awone-ni. Buc obedo ba ogik oko, ento anu pwod itye iye alyet daŋ. Ineno. Daŋ ka ituro ni iwot oko daŋ. Nen. Doŋ ame ka ŋat amito kobo ni wera-ni pe mit, en myero okobbi pe mit. Ento an a papa wero eno, myero bed amitta kom. Doŋ mio kakano eno, an akobo ken kom, pien an ame aginagi, an en agoogi. In igo, in icano, in ico, in iteto. Eh. Calo ba atini moro ame yin inywalo, okobbi, in ikobo ni rac, ento ber i tottere. I tottere do. Pe kwero. Pe kwero. Koŋ apenyi, i kare ame wun icako tum ca, onwoŋo itye wun adi i lobo? Jo ame go tum kan aka level wu ca. Jo nwoŋo go, jo okene nwoŋo go bute. Bute, bute. An en aliŋo kom liŋ. Doŋ gin doŋ abedo alanyogi alanya i kan ociko myel iye. Doŋ amanni gin te nenni bota. An akobbi, ka iwero wer i kom gin-ni, pe igak dok iwer gin-ni kuca. Pe ityek man oko. Mano omio apwonyogi. Gin tye daŋ olubo kit an atimo. Apwoyo matek. An daŋ apwoyo. Ento binowu ba, binowu obedo aber. Obedo aber. Obedo aber ba, dok mit caŋ a daŋ oko. Doŋ kit en obino kede no, aa, an akobbe ni Obaŋa daŋ ekonyu ba. Pi tyen kop acel-li, gine, omio akobo amanno. Tye jo okene pe twero timo amanno. Doŋ tye obedo twero dano moro i tam mere. Man, koŋ inen koŋ kodi gini, in itwero loŋo piny iye, eka i oŋete timo pi kelo komi mujee moro. Nwoŋo igeno wunu daŋ ni mujee-ni opore akonya. Mujee opore ta. Opore akonya. So, itye imito kobo ni tye ojeyi mogo gire tye ame tye ama ama? Ojeyi mogo me pe kelo gin oko. Ok, bala yin doŋ nwoŋo wan oneno ni iromo akonya, doŋ oto turo. Unity moro tye ame daŋ jo tye aneno ma pe iromo akonya, daŋ tye ama ama. Eh. Kara ka imito koŋ itim ginnoro. Tim ginnoro en aye ami jo te kobo oporre me akonya. Bala an i dakika ni en, ka ame obedo me akonya, kom myero okonya, pi tyen kop acel-li, cako goc 74 dwoŋ. Aman en, yin iŋe ni ka pe an alido, pien mano eno ber itino daŋ maki, pien i dyere moro tye, man were microphone-ni, aŋolle te tumo oko ba. Were atumo oko. Atumo oko. An aŋeo tutwal. Atumo oko. Gin dok ote dok bino cwe cwe me nano aweko i bota dok gin te goyo dok. Nyo gin te goyo dok Alican. Gin paŋo, an te nwoŋo an tye nwoŋo aŋeyo. Kadi wer rac, nwoŋo in iŋeo oko. An aŋeo oko. Doŋ aman nin, an yia abedo yom, Obaŋa okonyowu, konya an daŋ. Pi tyen kop acel-li, yia yom i dirowu, pien ka pe ibedo adiro, kodi nyonyi en pe ibalo cente iye me wilo. Kom tye jo okene daŋ doŋ tye ame kom neno anena ka. Pe itwero timo me setting, itimo ŋo pe timere. Doŋ kaka an mito meddiwu ryeko daŋ. Gin onen atimo gin ni aman, in itimo oko. Nwoŋo ber. Awap ka penyi. Ŋo a doŋ yom iye aloya i kare itye iye ca? Goca ca gin oyomo yia iye. Oyomo yia pien tuko me tekwaro yomo yi oko. Kadi yi awaŋ iwoto awota. Tutwal daŋ ka owoto Omaro daŋ koŋ otiŋo i olyado yiwa, dok te yom ba oto oko. A, pe me tuko. Amera dok ka dok ago okeme, obino naka tuk paŋ alajo kwene ŋeta. Mano ogo kadi me 500, kwok akwoka tek kom 500 ba. Kom nwoŋo omio kom pi weri en ame atye wero ni. Ee, wer acel acel. Kom acel doŋ pe du jobo luŋ, jobo doŋ ba. 500 ityeko kop dwi. Weki. Weki. Ducu. Aya mani, ote lwoŋa i redio. A, dyere ca ka olwoŋi i redio, piri tek tekkoro. Ote tero dok i gin, i UBC. UBC. Ee. Mano awoto kunu. Maca maca. Maca maca, daŋ lyel aŋul roro ki i caa me an awoto. Lyel ka odidi. Ka odit koŋ dok ogine, aŋul roro ni, "Wule bin wunu ma, bin wunu kan koŋ wumak dwon loni." Wer aloni mogo tye atata. Doŋ ociro doŋ, an ate kobo, "A, a, a, a." Jo eni dok alogo i tamo. Owoto kunu onwoŋo tye acoyo. Doŋ ote penyo ni, "Kakan gonyo niŋo?" Yin itye wero gin tye acoyo? Ee. Mukene nen koŋ, amera, aboko konyo ni, kan a doŋ an aromo tic iye doŋ. I kare ca. Pien gin a, gin ma a penyi boti. Ipenyi bota, irwenyo wunu oko. Wot kun koŋ wop yora. Pien ka imio wer wot atata, omaki iye. Ŋa ori kodi weri? Ee. Gin no doŋ yore pe. Ai, en dok en Abwoye Kec man, Papa. Beer Boys ni. An agoyo iye, an atelo Lono te to-ni, en onwoŋo tye i cukul pwodi. An en abedo telo gin-nu. Atimo ba. Nyuto ni icato ciŋi i kom alalac daŋ, eh? Twatwal, gin daŋ owora iye. Kome, owora iye. Pien gin oŋeo. Ento gine, en Abwoye Kec, pwod dok akok. Miyo, wer i paco kan tye kit otye ame, ka ocako canne, ka nyiŋi pe okato iye, nu jo pwod pe ogo tum. Neno koŋ. Ka Abwoye Kec pwod pe okok, nu jo pe ogo tum. Neno koŋ. Gine, Awoti ni, Ato Con. Ato Con, ibino irwatte kede, kono ibedo wunu daŋ? Obedo kede. Oboŋo Ato Con wan obedo kede, owoto me kwero gine, ekilija moro. I waŋo Bote. Pe, komeni, waŋo gin ni en a Lono. Lono te to ni. Pe, MP moro ni en. Odit. Ee, Odit. John Odit. Ee. Aya man, en Olono daŋ onwoŋo tye. Ote cegowa oko i kilija. Aya, Ogwaŋ Gwen ni en te nwoŋo tye obedo ageŋo jo. Ee, balo kom oko. Security. Ee, wan ote bedo. En tye i cilipa, ano, obedo awuca awuca, tero tuc. Owoto i Kole House, owoto buto iye. En ka opiko koŋo, en lo mato rege naka i ot lego. Akobe ni, "Wek koŋ bedi, wek iwot imat oko," te kobo, "Pe, en aloko tam eno, en aloko tam eno." An ibalo oko. Aman ni, te timo ŋo? Owot i Kole House. En obuto piny, an en abuto malo. Okwero i, buto i malo. Tana. En bedo obuto piny. Piny ŋo doki? Pore daŋ i piny. Aŋeo lwor rette malo. Pore piny. Pien abedo iweka aweka, mato koŋo iwor i ot. Ami balo kuci. Bia, jo okelo. En otio arege iye. Rubo oko. Rubo oko. Kobeleji nung. En ato oko ico. Pe itwero diyo cunyi. Tye ot Obaŋa do. Mano, iŋeo kit an abedo kede? Bino wot i Ariba, jo moro Kampala. Gin itino me paco tuŋ wan en. Te kobbi gin ni arege tye, ni ata. An akobbi, arege nwoŋo arege okuny bur me keto tapulin. Pe idwoko rwomwu piny. Ka idwoko remo naka ya arege. Mat bia. Mat bia. Mat bia. Kono doŋ aneka aneka, koŋo yet oketo kom i ten ni, wun doŋ imakere wunu kede, man doŋ pe ikwo wunu atwal. Okelo i pipa, okelo i jeriken. Jeriken 10 lita pi gin. Jo adi? Kare i Kampala kaca jo onwoŋo ocel moko, ocel moko ni. Jo dwoŋ. Ame an awoto amiyo jo ŋec. Nwoŋo amito ni wun ibed i ŋec kiti, me pirwu daŋ bed atek. Ka ata doŋ iweko jo aweka konnyere pe. Ame mano koŋ te gik amono. Ok, i I tum ame onwoŋo akobo abwoye kec gi ca, iŋeo jo maro winyo wer a jo okene daŋ. In daŋ onwoŋo tye mogo ame cobo cwinyi ame pe in igo. Mogo onwoŋo tye do, ento kekene an adwogo i mera ni oko, pien obedo mera. Icako maro megi. Daŋ an pe aparo wer a jo, pien ka jo, ka imito iwop i bot ŋattoro, kare i kare mere ka lone oto kono, yin doŋ ite wop timo ŋa? An onwoŋo abedo anywar anywar. Pe aye kobo rekod a ŋattoro. In igo megi, in ite winyo megi. Ago mega. Abwoye, ka ce in ibitelo pi kare mene? Atye iye ba. Ate ya oko, ate wot i Laŋo Band. Laŋo Band. Laŋo Band dok ate ya i Laŋo Band. Ate wot i Agera Bwoc. Agera Bwoc. Ate wero koca, wero naka koca kom duc. An a daŋ acako ba, wia teŋ pe twere. Ke icak ba moro ko. Pien en rik tam icako daŋ lyet ba. Pe twere. Gin eno tam en ni ba. Kono twero daŋ neko dano, ento tamo ŋo iwinyo ako? Myero obed amit ba. Daŋ i dyere ca wan rik owoto, obedo i wi yo. Bedo i wi, me tamo, bedo i wi yo kenwa. Kadi ineno atye anyero doŋ iye oko. Odonyo oko. Nwoŋo doŋ mit i jo doŋ. Ego. I koce. I koce. Okemo gu duc. Jo woto buto oko, an adoŋ oko. Nwiti tam. Karatela. Neno kit iye. Aman ni koŋ apeny kiti. Yi bino bedo, tera do bedo i Laokan, te wot i UBC. Ma obino wini woto naka Germany? An abino awoto Germany, France, Luxembourg, New York. Ducu? Kara naka wan okene doŋ. Ka puko. Ka wan doŋ po olol atek. Wun yelle wunu me miyo cwayo jami ni en oko, cwayo jami ni oko, me wek jo kel mitagi i komwu. En eno naŋ keken. Wan ocwal bedo tye, me omiti ki bin. Bin niwu. Ka ineno obedo lwoŋi, obedo lwoŋi, jo okene gibedo ni, "Kelliwa ŋat ca. Kelliwa ŋat ca." So in jo penyi kuca tektek. Kom muno ca obino Kampala, te kobbi emito ber i gin, te wot i Laŋo. Kuno doŋ obedo ni Ekuka. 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 Keken kan en abedo wowot iye. En te yenyo kan te bino oko. Naka kwac ba. Obino oko. Muno otye ni Rudiger. Rudiger. Bino oko. Akobo ni ot kara tye oromo piny. Gin pe tye agik kan? Onwoŋo aŋeyo gik kan. Kara owot abor. Ata. Aman tye ni daŋ en a wan obedo kan ni. Man dok aŋwec do naka kun naka kan arii rii ca. Awot do. Man dok owot aturo kop. Kun naka daŋ kede kan anano yin dok pe bi turo iye. Wun ka i dakika ni, ka romo bedo, tye me amuno moro tye, tye awota moro tye, en ŋeo leb muno, okea moro. Myero ocoo tin ni en oko. A translating were leb Laŋo atere leb muno. En a daŋ okobo ni oyik. An doŋ awero oko iye gin omako oko. To en doŋ tye amito ni yik ame nonok i leb. Oyik bed i leb muno. Gin tye gin kede kan. Awot wan opokere kede kan. Pe aŋeyo ka camo. Man ocoyo acoya, en doŋ te gonyo. Tim i kompiuta, tim i kompiuta. Ote terigi. Ka kono in imio tam bot owerwa ame tye i caa-ni, ame gin lwoŋe ni ibedo wer me Laŋo, ame gin doŋ i caa-ni tye omako koc, yec kan a rik in ikwanyo tum iye, ikelo iweko iye, kwena aŋo ame in imiyo botgi? An amito amigi ŋe ni wer pe irubbe adage. Wer mi bin ame mio jo bedo rorom. Doŋ iyeny kekano ba, me mio jo bedo rorom. Mi kom bedo rorom. Pien ka pe imio obedo rorom, ibalo en tuko oko. Ba in i wi bye diki mac abino ni, ŋat okom te geli yin ni yin en ibedo gire mere. Atwero bedo giri ni ŋo tota i papa kono. Nwoŋo gin ame pe atwero riye atwal. Doŋ an, gin ame an amito ni atim, tye pi noto jo. En nwoŋo agono were pat ba. Ite ŋeyo kom ba aloka. Ite kia. Pe tye iye. Aba winyo can itimo mwaka adi? Mwakana tye 60 doŋ. 60 doŋ. 60. Wor. Wor. Man obedo ni birthday, nino me nywalli dok pwod tye gire man. Onywal te bino toto oko, jami daŋ te to ba gino. Bedo ero nu, pien aman jo kwero ba. Kono ni an doŋ tye romo mwaka 50, koŋ obedo kannoro opwoyo odwoko pwoc bot Obaŋa. Neno ba, tye ni birthday ni, pwod itwero bedo ka komi yot. Ento kop me birthday me bedo tablet oro konye pe, pe daŋ timo ginnoro. Tek ka yot kom tye. Keken. A kit ame akobbi kede, onwoŋo atye kede jo ame oora, ora ramo mia acel acel koni ko obin okelo tut boti. An abino kobbigi ni abino nwoŋo apap tye, okobba gire ni etye, bala etye, ba two ca tye, ento pwod pe daŋ odok ducu. Pe odok ducu. Oweko dwone gire pwod tye aŋo? Apwot. Dwon tye apwot. Ibolowa dok acel-lo bo? En gino. Pe agoye. Pe agoye. Obaŋana apwoyi te cweya te bwola. Ento koŋ apenyi giti. To min ka ŋattoro tye ame i caa en tye kan atek, pe ro lego ka luc ba abwony nya. En ba omaca ame yin komi tye alit ite buto piny. To mom pe okoki wi tutwal. Ento iŋeo daŋ myero jo oto ba? Myero daŋ oto. Ento koŋ me acel myero koŋ ilid iŋe ni ŋat abedo pe. Jo awot oko. Pe tye ŋattoro. Nio ko kom Obaŋa-nu. En en aye, a pe daŋ wan otwero neno kome ni en en aye twero pera ki nu. Ineno? Wan koŋ oto, pe daŋ kekene kan arac iye en to. Caa me rerema ni en aye iparo tutwal ikoko, pien nwoŋo aneke rigo tye ni, ni ikwete, ilaro. Aco oromo do oko. Kom en ni, to kono bedo bala ka ibedo ite nino do oko i kom kiti, bal kom pe. Ento me mito niaŋo ni oŋi ca doŋ awot oko ca, ikwete pat, ikepe, kepe, kepe, ala doŋ cwecwera. En kano en a doŋ te lit iye dado eno. En teki doŋ gine. Ite nino giri oko. In doŋ iwoti. Me en balo pe iye. So gire romo kok, ento daŋ nwoŋo myero iŋe daŋ kadi doŋ tye ka wot oromo, cawa oromo. En daŋ dok myero daŋ imi pe gine, pe ibabalo jami a jo timo kodi ŋo. Pien Obaŋa daŋ inen ni, tuture kono pe niaŋo jo, en a daŋ ocweo ludi ni ka ŋat oni otimi ni aman, ciŋi daŋ ene turo i bat kede daŋ ineko, piŋo wun otimo giri ginnoro. Kite mere pat. Mano kite cwec. Kite acwec jo. Acwec pe ber aber. En kom eni neno jo tye bedo ni ene. En mio nen a dano pe nen aber. En mio dano moni kobo ni, "Cik alono ber." Eka i yoŋe, en te nwoŋo i loca pe amiti en pwo. En Obaŋa nwoŋo cik alono wie omukere, celele. Ento ticcere yin itye cayo? En daŋ ocobo loca dok i komi oko. En Obaŋa acel. Ma tic kede tek ba. Tic kede tek. Jika nono ber rwok. Neno koŋ. Ento ber i wonere. Ber i wonere. Won a pe amito dok i in. Pe iwot iye, imeddi meri. Me pwoyo dok. Neno koŋ. Pa. Ah, omera. Yin iŋweco lok daŋ? An aŋweco do. Aŋweco totoŋ daŋ. Totoŋ daŋ? En ate bino, ate bino gero kan-ni. Aŋweco. Daŋ ogamo dok ka kom abic. Olok. Eh, amito ni aŋolo kede liaŋ a dyaŋo. En dyaŋo ka kobo ni, "Baba, kom te ŋolo tyena." An adok kobo ni wek doŋ owot awota. Oh. Mano doŋ pe ate paro. En agono omao dok wa ducu te miyo amwodo bago ni. Mano pe ate, nyiŋa daŋ dok pe te dwogo iye i kom dok. Pe daŋ aparo twal. En daŋ itye i can a dok igo dok a daŋ ogamo ni nyiŋi dok pe odwogo. Pe odwogo. Kara jo mene dok nyiŋgi odwogo. Kom tim mogo, ti iŋeo ti kittoro tye ame kwa ŋo? Jo okene tye ame onywalo bedo abatabata. En daŋ te kobo ni ka bedo malo ni dokkere onwoŋo tye, te nwoŋo daŋ cal i ŋat a dokkere tye, pien jwinya onwoŋo rik omato keto wot aketa. Onwoŋo gin doŋ ote gamo daŋ, pien chairman nwoŋo lwor ba. Pe aye ni gine, ni ewek pe eco giri ennu bo. Yin ico ka keken. Agamo dyaŋi bo. Daŋ okano koŋ. Daŋ gin nok te gamo. Jo ame ogamo doggi kukome, pe dok onwoŋo. Kom bala an, kom liliŋ an, kom onwoŋo atye i dok ka abic. Ento pe doŋ olarre. Doŋ te nwoŋo ni ilokke ka ibedo akwat akwata, nwoŋo ilokke dok bedo gum. Daŋ doŋ pe doŋ aparo. Lyel omina ame oto oko doŋ. En nyiŋe odwogo a kun an en acako pito dyaŋ. En en koŋ. En en ogamo. Kun an ageo ba. Kop tek ba. Kop pe yom ka imulo. Kop tek. Tek ata. Wan jo kobo wan ni olok rik ka obino, gamo naka boŋo. Kop ateda. Pe otuno i koma wan i boŋa ba. Ogik i boŋe jo okene. Awinyo awinya ni omao boŋi oko. Ah, ituno. Yin aloo-nu, yin aloo-nu pe yot ba? Pe ituno ba. Kara ka itye i te ceŋ kan myero ibed i kucu kucu. Pe ibed dok ibito tye. Awinyo ni kare ame pwod olok cak bino ca, onwoŋo ŋat a moko ni jo buto i lum pe. Jo buto i ot. Jo okobo ni jo orumgi ca ni ariŋo kec. Eh, ni ariŋo giri kec. Ariŋo kec. Obino turo, kec daŋ obino turo. Jo te bino kato wa akata. Yin aye buto i lum? Eh, awilo safari bed i te cuka lok, ate wot kede kot ka cwe. Kot cwe beo doŋ i te tana ca. Yin itye ibuto i wie. Pien tana ca ka agugonyo oko, ate piko i cawa mere moro tye aman. Dok ate ero twe atwea. Mano ituro kede i lum, paco me i lum? I lum. En ame ka doŋ idonyo iye, pe idony atir ba. Kadi me otoŋ ŋaŋ pe idony atir. Gono oko, pe daŋ ikobbi ŋato ni yin iwot kaca. Akokere kedi oko. So, yin ya piri te donyo i lain ni? En. Ite gire, arege ber. Arege? Inino, inino ba ito oko. Rupere tye ŋe ŋot adiyo i lo. Atwal-li. Pien romo kite yin obedo awiti nono, nino pe te mako waŋi, dano te ber, ite elo oko. Kom gin ca ba, jo oneno peko doŋ obedo oloŋ koli. Oloŋ koli? Pien nwoŋo wigi tye nono. Wigi tye nono, cem acema. Mano ka wan orubo mere i arege. Wii doŋ te bedo i cai. Ata. Nen koŋ. Ba lo ni ocelo ni olyelo doŋ anam-mi. Onwoŋo en man ototoŋi daŋ. Pe omito celo jo i ot lego ba. En onwoŋo omero oko, te winyo i duka doŋ amwoc i te ode en, a ode ni daŋ cegacega kede Anica, ee. En onwoŋo doŋ jo opikere oko iye, i anica ca. En te ya iye ni eŋwec, ote celo reto kome i doggola me anica. En pe olaro iye con. Pe olaro con, oyeŋo oko. Apwoyo matek bedo ni nino atit ni, akobo ni pwod nyiŋa bedo Michael Odero, tye ka nen ko wan apap Ekuka Morish Sirirkinti. In ja doŋo doŋ cani? An abedo atin ajo aryo. Atin ajo aryo? Atin ajo aryo. Eka i yoŋe, en an doŋ adit. Yin doŋ ite bedo dano adit doŋ. Abedo dano adit pi tyen kop acel-li. Woda leo dit oko. An daŋ dok aleo. An daŋ dok abedo atin i papa. Me papa nwoŋo lwoŋa ni an awode. Atinnere en no. Mayo ducu do. Ja gamo kom duc. Ok, ame loc tye alokere. Piny obedo niŋo kare loc alokere ca? Kare me Amin kede ŋa? Amin gi, Okello Tito gi. Kare naca pe obedo jo me tuko daŋ, pe obedo tekere wa ba. I mwolle ka ikobbi wer, oneki oko. En koŋ i wer kare alokere pe tye yot ba. Iweko aweka. Nwoŋo gire wer tye ico oko. Tye daŋ amit. In iŋeo wer a jo-ni me mina kulu ni, ni konyo bedo ajok ajok, me mako otino me aboŋo dero ni. Kom ote moya ni iye. Jo oput i tol, woro kobba oko ni yin ineno itye apenyo wa piri pat. In gin ikobo ni, in wot, lono doŋ nyo tye i taun. Nwoŋo ate loyogi oko. Kara jo ca miŋ. In itwero wero wer i loc oruruba, nwoŋo pe tye i dyeni moro igeno, nwoŋo pe icano ba. Oneki oko. In kom wek pe ikobbi ogoc, ka ikobbi ogoc, iniaŋ, wek koŋ dok oryem aryema. Ka doŋ owoto, aya. Te wot otum doŋ. Ite goyo. Ba man, atye kede da jo tye tuo mapol i yigi, ento nwoŋo pwod dano ogwoko i te cawa. Pien piny pe amito piny yere ba. Bala man ni, tic mogo tye an aŋeo poko i kom loc cen. Loc cen ka in iwot igo, ba man Museveni gin kica gi tye agina ni. Ka iwot igo ba ipako kom loc okene ca, bedo ni pe bedo aber. Ibuco bar ba, mek ikat paco go. I buco ba ikato do. Kite doŋ iŋeo kede, ite cuŋ i paco kara. Imito dok ibut tuŋ i neba iye, pien jo romo bino tuŋ turi ki kobo. Weka, weka. Pe tye iye. Apape. Atamo ni jami ducu bedo acakki mere kede agikki mere. Bedo kadi wan okobo bedo kan olok ŋa di kwo kom. Mano oromo oko. Oromo. Daŋ dok pe dok wun otimo ginnoro iye, pien tye gigi mogo tye, nyo ka dwoŋ atek ateka, myero icedi wunu. Ocicero do. Mogo daŋ nwoŋo gak anok. Wot i bapo. Ba pulere. Gin okome dok iwot i kulu wi wiye. Gin en lut atir. Gin wiye rac. Ano? Tye amannono. Ko doŋ ikobiwa kopi me agikki. Kwako ŋo? Ka doŋ kom lado wan doŋ otu wot kwan. Wan doŋ obedo kore doŋ kom lado. Kwena ni bot Laŋo. Kwena ni bot wan otino. Kwena bot Laŋo tye kani, bot otino, atin ame tye aperakino, nwoŋo bedo noko ŋet jo adoŋo ba kodi wun ibedo i bota ni ene. Pi tyen kop acel-li, me mi yin ite bedo adwoŋ a pwod itidi. Tye jo okene tye bedo ame kadi ŋat adwoŋ ŋa inwoŋo daŋ obedo atin atin ba. I kom dwoŋ ŋena? I kom dwoŋ eno do. Ame kodi mano eno, nwoŋo konyere pe. Doŋ yin ilaro but jo adoŋo. Mi idoko adoŋo, idoko adit. Rom ame yin nwoŋo itye iwot i cukul. Cukul a jo adoŋo ba. Cukul a jo adoŋo. Ame magi nwoŋo ducu obedo tam ame yin doŋ itwero gine ite kubo i wi tammi, mio ryeko me anywalli daŋ donyo. Medde do. Gwoko lemo. Pore. Eka ba wun ni, wun kun imedo i leb munu, ite kelo leb munu ni, ote gonyo i leb Laŋo, i leb Laŋo, i leb munu, a ite nwoŋo ityeko jami oko. Jami dok yot yot. Ai do. Atamo nwoŋo bal pe doŋ ba. Nwoŋo bal oro pe. An daŋ nwoŋo bal oro pe. Wan pwod obino nwoŋo cawa kede kare. Dok odwog. Abal pe. Ka dok kopporo tye, nwoŋo daŋ wan otye. An alego ka ni Obaŋa gwoki, bedde tye, komi bedde yot. Wan otye olego piri ni i nino. Wun naŋ amono. Komwa daŋ bedde yot. Pien ka pe akobo mano, mito gonyo ba aoro Obaŋa i komwu me aneka. Doŋ myero an daŋ koŋ aculli weggi. Weggi koŋ, wek wa koŋ wan obed daŋ. Doŋ wan otye koni, Apap tye koni, Obaŋa myero ogwok yin daŋ, wek yin daŋ koŋ ibed aŋo? Koŋ ibed atye. Doŋ tye koni ka pwod pe subscribing to YouTube channel wan koni, kony idi miwa oŋe daŋ tammi, ka kopporo tye, ituno daŋ ineno Apap kom tye lit kaneni. In itye ibedo i taun kaneni, pe iŋe ni jo adoŋo, owote jo adoŋo tye around kaneni. Apap tye, wan en obino daŋ otuno onwoŋo tye. Doŋ in inwoŋ cawa daŋ ibin ilime. Nyo kadi ibino ibedo ka kede ba en wan obedo ni, mio nino me kwo wot i timo ŋo? Wot i medde anyim. Medde do. Tipo en otin daŋ otum oko i tum mere. Apap, Obaŋa gwoki. Gwoku. Apwoyo. Gwoku. Ber.